Shvngbe kaq svng pà mvrà dvni talun shvlvm gvray mungkà Yohan dvbùshà mungkà 13 tut 1 ciq kèní 15 ciq høq tashvlvm wàí. Yesuí ang koqcv́nrì hí zá ráò we. Shvlē bwéshìni mvpà ngò vzv̀ng Yesu nø rvgaq yalòng kèní búng nø angpè yv́ng svng lolv́m rvtø̀ tuq ráì we sháshìe. Rvgaq tø̀mø vl we angò rì svng angí shòngò nø lv̀ngdø̀m høq angmaq svng shòngò we angí vkvt dvtanòe. Wervgvp angmaq nø dørø̀m v́mpà v́mlv́m runge. Yesu svng nv̄m v́mlv́m nøt nø Simon angcè Iskariot pè Yuda vdòng taq cv̄ngí vzv́ngashaq íe. Wekvt Yesu nø vl weí dv́ngte shvngbe nø Vpèí ngà wūl taq vzíshaq í we nvng ang nø gvray yv́ng kèní jidaqì nø gvray yv́ng svngni vtv́ngnv́m í we sháshì rvtnø dørø̀m v́mpà v̄m yv́ng kèní tv̀mbúng nø ang bèlaq chutshì nø paqzøt tiqdùngí ang ju dvchvtshìe. Angí kung tiqgø̀m taq tì zá ngò dá ngí ang koqcv́nrì hí zá ró nø ang dvchvtshì we paqzøt dùngí shøqaòe. Simon Piter yv́ng høqvtnà kvt wepèí, Vkàngpèá, ngà hí svng nàí zv́llv́m èwā ma v̄lòe. Yesuí vtà ngò nø ngàí kapà wà ngò we akvt nàí mèsháò. Iwe tǿn mèpvng nø èshá lú ngòe v̄lòe. Piterí ang svng kadø ínìgø ngà hí nø nàí zv́l mvdvzv́rshø̀ng v̄lòe. Yesuí ang svng vtà ngò nø nà svng ngàí hí mvzv́rnøng nø ngà nvng nà nø pà vbvmshìlv́m màvl v̄lòe. Simon Piterí ang svng, Vkàngpèá, íni ngà hí wa mví ngà wūl gø vgō gø èzv́lā v̄lòe. Yesuí ang svng góng vzv́rshìshaq gǿ nø hí zv́rshì bǿkvt nø góng køp shø̀l v̄me. Nvmaq dvhø̀ kèní tiq gǿ wa mví nìnø shvngbe nø èshø̀lnønge v̄lòe. Kadø íe wani ang kaq nv̄m v́mlv́m pè svng angí sháòe. Wekvt angí angmaq dvhø̀ kèní tiq gǿ wa mví nìnø shvngbe nø èshø̀lnønge v̄lò we íe. Yesuí angmaq hí zv́l bǿà dá ngí ang bèlaq gwāshì nø vrá nv́mlung bǿì dá ngí angmaq svng, ngàí namaq svng kapà wáā bǿshà lòng èshánøng ma. Namaqí ngà svng shvrapè gø vkàngpè gø èvlshàe. Namaqí wedø èvlshà lòng nø vdue. Kadø íe wani ngà nø wedøni ǿngàe. Ngà nø namaq nvkàngpè nvng shvrapè ǿngà pè í dv́ng namaq hí zv́lì nìnø namaq gø welòng døni vzv́lké ràe. Pàwálv́m wani ngàí namaq svng wáāì dø namaq gø cv̄nshìlv́m namaq shvbúng shvmatshì rà ngàí wáā bǿshà we íe v̄lòe. Mungkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.